Dibata fascias de s'Asl 7. In sa dibata asuba 'e fascias e salariu aciuntu, oi un'atera mosta de s'avesu a fai de pala in coddu intre cumissariu de s'Asl 7, conca 'e is organismus e is istituzionis mannas regionalis chi arrapresentat. Difatis, anant 'e s'urtima faina sindacali, sena bregungia peruna, at nau chi tenint abisongiu de nci lompi a un'avaloru legitimu e legali de sa lei regionali numeru 5 de su 2015. Ddu scriit in un'annotu Robertu Puddu, segretariu regionali de sa Camera de su Traballu CGIL de su Sulcis Igresienti. Sa lei bessia de Cunsillu regionali, passada a s'avaloru de su Guvernu nazionali, detzidit sa soluzioni a su problema chi funt bivendi is traballadoris de s'Asl 7, chi de fatu, intre fartas e omissionis, tenint, sena nexi, su salariu firmu de 15 annus, aciungit Robertu Puddu. Unu fatu grai meda po is traballadoris e po totu su logu, ca ndi ddis ant bogau sena rexoni unu 10 milionis de eurus chi pergiudicant a totu is 12.000 famillias imboddicadas e a s'economia intrea de su Sulcis Igresienti. Est sena cabudu ne coa su fatu de biri is arrapresentantis politicus chi setzint in Regioni abarrai sena applicai ne ponni in chistioni sa legitimidadi de sa lei chi nd'ant bogau, votendidda peromini, s'organismu legisladori regionali massimu. Candu depint abetai is traballadoris e traballadoras de totu sa comunidadi nosta, serrat Robertu Puddu, po biri, scidendisindi sa dignidadi de is istituzionis, sa posta in atu de sa lei e una soluzioni a custu atopu de sbregungiu? Santu Antiogu, serviziu idricu in zona rurali. Egas, enti de guvernu ambitu Sardinnia, e Abbanoa nci pongant in is programadas issoru s'infrastrutura idrica po su pranu de Canai e su collegamentu cun is areas turisticas de Cala Saboni e Mercuri, pagu attesu. Ddu narat Niaziu Locci, cunsilleri regionali de su gruppu Forza Italia Sardinnia. No fait a cundennai is istruturas turisticas a fai cunfianza a serbatoius idricus e fossus setticus. Tocat, sighit Locci in un'annotu, a si donai de fai a lestru cun s'intentu de arrangiai custa farta, chi iat a agiudai is impresas chi giai ddoi funt, siant agricolas, siant turisticas, e iat a cumbidai finas a cantus ddu disigiant de ponni a profetu is terras agricolas, medas e pagu traballadas, in Canai. Seus fueddendi de un'investimentu no mannu meda chi fait a ndi bogai, ca sa linea idrica e de sa bassa chi giai ddoi est nci lompit finas a sa gruxada Canai Co'e Cuaddus. Fartat voluntadi politica sceti, voluntadi chi mi auguru, serrat Locci, amostint cantu antis. Turismu, propaganda in aeroportu. 6 milionis de eurus de investimentus in propaganda intre is aeroportus de Sardinnia. De custu mesi is iscalus de Casteddu, S'Alighera e Terranoa ant a arrici biaxeris cun una bisura setiosa e coerenti po descuberri su logu, cun afroddius sensorialis chi amostant cumenti gosai de s'isula in dogna mesi de s'annu, at nau s'assessori Franciscu Morandi in una cunferenzia po s'imprenta, paris a sa dirigidura de is tres aeroportus isulanus. Su progetu de informu e acollida de s'assessorau de su turismu, artesanau e cummerziu tenit in contu puntus de informu, imaginis e videus, installazionis asuba 'e is gigantis de Mont'e Prama e buttegas Isula. Dimissionat assessora in Igresias. At lassau Alessandra Ferrara, assessora de is servizius sotzialis de su comunu de Igresias. Alessandra Ferrara, narat su sindigu Emiliu Gariazzo, lassat s'incarrigu suu e torrat sa delega a is servizius sotzialis a pustis de tres annus dedicaus a sa tzitadi cun voluntadi e gana. In custus annus traballosus e in d'una banda imbustiosa meda, at interpretau su rolu suu cun postura moderna e innovadora. Is ufitzius nous prus funtzionalis po is chi ddus impreant e su personali assetiau e informatizau, sa circa e s'acostida a formas noas de ndi bogai servizius, che a su progetu po s'assistentzia a domiziliu, is formas de democratzia partetzipada, che a is consultas giovunus e antzianus, custu po nomenai unas cantu bisuras sceti de su traballu suu. In d'un'ora chi is abisongius crescint e s'arredusint is arresursas de is entis localis, aciungit Emilio Gariazzo, chi no at mai lassau de si ndi curai de is tareas chi depit cumpriri un'amministradori, partì de is abisongius de is personis po amellorai su serviziu a totus. Cun pagu arresursas at circau de afrimai unu stadu sotziali chi s'acostit a is personis e circat de ddas punnai a pigai cussientzia de sa dignidadi issoru, circhendi de scabulli s'assistenzialismu. Cunvegnu Mamas pro Mamas in Carbònia. Ddu faint giòbia 9 de su mesi 'e làmpadas a is 5 e mesu in Carbònia, in s'aposentu Astarte de sa mina manna de Serbariu, s'atòbiu formadori Is abisòngius de sa peddi de mamas e pipius e s'incuru contra is efetus de su soli a sa peddi. S'atòbiu ddu cuncordat Mamas pro Mamas Onlus Carbònia, paris a su comunu de sa tzitadi e a su tzentru estèticu Anna.